جی چاچا، سوٹ لبھی گیا؟ لبھی گیا۔ خوش ہو نا؟ خوش۔ کتنے وچ لبھا؟ 100 روپے۔ صرف 100۔ او آخنے نا ایک بندے کی ایک، بلکہ ایک فیملی کی ایک۔ اے شلوانی بکی ہے۔ تے اس نے بھی گاہک آئی گئے، ماشاءاللہ۔ اے بھائی ہور گھنسن۔ اللہ تساں نے مبارک کرائے۔ تو سیل والا سامان بکی رہیا جیہڑا 100 100 نا سی، تساں تکی سکنے باکس وچ اتنے زیادہ پیسے پئے ہوئے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان وچ ہوسو۔ دوستو، سوشل میڈیا سوں پتہ لگا سی کہ ڈڈیال سیل کھلی ہے، تو اور سوٹ بھی جیہڑا نا 100 100 روپیے نا، اتنے نا کوئی بچے نا کھلونا بھی نہیں لبھنا۔ میں بھی سوچیا ماڑا بھی کوئی سوٹ جیہڑا او پرانا ہوئی گیا، تے کیوں نہ سوٹ نواں گھنیا جائے۔ گرمیاں نا موسم ہے، تے تساں پتہ ہے سردیاں سوں بعد جیہڑا سوٹ نویں گھننے پینے۔ تے ہن جاساں ڈڈیال، لیٹ ہونا پیا نا، سوٹ سارے بکی جان، تے تکنے آں سوٹ کتھوں لبھنے، کیہڑی جگہ پر لبھنے، کیہڑی دکاناں پر لبھنے، تے اے دکان کتھے ہے، تے کیہڑے بندے نی ہے۔ تاں کوئی مطلب شادی شادی والے سوٹ تکاں متاں کوئی لبھی جائے، کیونکہ ہن شادیاں نا سیزن بھی لگا اچھنا، جلنے آں ڈڈیال۔ سوچانی، تروٹا، بروٹھری، زمان چوک، شیر باز چوک، ڈڈیال، ڈڈیال، آئی بھی جا ڈڈیال، کتھے رہ گیا تو؟ جی ماڑے دوستو، اس ویلے میں ڈڈیال پہنچی آیا ہاں، تساں نظر اچھنا ہوسی، اس ویلے ڈڈیال شہر اچ بہوں بڑی سیل لگی ہوئی ہے، کیونکہ 100 100 روپیے نی سیل ہے۔ اس ویلے 100 روپیے نا چھنکنا بھی نہیں لبھنا ہے بچیاں والا، تے اتھے 100 روپیے نا سوٹ لبھسی، تکنے آں کہ کیہڑے کیہڑے سوٹ لبھی سکنے اتھوں۔ اور اے جیہڑی دکان موجود ہے، او کاظمی پلازے موجود ہے ڈڈیال مین بازار وچ۔ اے جیہڑی ہے اتھے پلازے اچھنے واسطے تساں کی اچھنا پیسی ہے ون طرفہ ٹریفک والے کول، اس کولوں اگے اچھنا پیسی ہے۔ پھر تساں اگر دوسری سائیڈ سے اچھو، مقبول بٹ شہید چوک والی سائیڈ سے تو تساں کی اگے پھر لبھسی ہے مسجد، اس نال ہی پلازہ ہے۔ اتھے اچھسو تے اس نے بیسمنٹ اچ دکان ہے جتھوں لبھسی ہے سوٹ۔ اے کاظمی پلازہ نی بیسمنٹ اچ نیچے سیڑھیاں ڈھلو، تے نیچے ڈھلنے جاؤ، ڈھلنے جاؤ، ڈھلنے جاؤ، تے اگے تساں چلے جاؤ کونے والی سائیڈ۔ تے زین فیشن تساں نظر آئی رہی ہوسی، اس نے نال کی جو دکان ہے جیہڑی بند ہے، تے اسے دکان اچ اساں جانا ہے، کھلنے اس نے انتظار کرنے آں۔ جی اس ویلے دکان کھلی گئی ہے، مارکیٹ کھلی گئی ہے، تے ادھر سوٹ بکی رہے۔ جی ماڑا بھرا، کتنے سوٹ بکی رہیا؟ 100 روپے نا، 100 روپے نا۔ صرف 100 نا؟ جتنے مرضی ہے کھڑو، جتنے مرضی ہے کھڑو۔ ایک ایک سوٹ ایک فیملی واسطے۔ ایک فیملی واسطے ایک سوٹ۔ ہاں۔ چاہے بٹ صاحب 11 سوٹ گھندے۔ ہاں، بالکل، 11 سوٹ۔ اتھا پکوڑے سموسے بھی بکی رہے نال۔ جی سوٹ بکی رہے، سوٹ بکی رہے، سیل والے۔ سوٹ لبھی گیا؟ کتنے نا لبھا؟ 100 روپیے۔ صرف 100 نا؟ میں آپوں دکاندار ہاں، آپوں ڈھلی بنی آیا۔ خوش ہو نا؟ خوش، خوش۔ جی ماڑا بھرا، تساں سوٹ لبھا کوئی نہیں؟ اساں بیچنے، اساں بیچنے۔ اچھا، بیچنے والے ہیں۔ اساں اتنے بکری بیچنے۔ منصور صاحب، اے کیا؟ اوکھا کم ہے۔ جی چاچا، سوٹ لبھی گیا؟ لبھی گیا۔ خوش ہو نا؟ خوش۔ کتنے وچ لبھا؟ 100 روپے۔ صرف 100؟ بھائی ہوراں نا گوجھا بھارا ہویا ہوا، انہاں گوجھا بھارا ہویا۔ جی ماڑا بھرا، تساں کیا سرے ہتھ رکھیا ہوا؟ کیا ہویا؟ سارے کسٹمر گزارش ہے، 100 100 روپیے سوٹ سارے جو۔ اے نیچے حال کیا ہوئی گیا؟ سیل والا حال ایہی جا ہوئی جانا پھر۔ بس پھر یہی ہے آخر کار۔ تے اے سوٹ ہے، 100 100 روپیے نا۔ دکان ساری پٹی گئی ہے۔ خالی ہوئی گئی ہے دکان۔ خالی۔ اچھا، اے باہروں آندے نے۔ او آخنے نا ایک بندے کی ایک، بلکہ ایک فیملی کی ایک۔ اے بھائی ہور پتہ نہیں کیاں غصے وچ ہے۔ کیا ہویا جی؟ بھائی ہوراں نے 900 روپیہ دتا، 100 روپیہ ایکسٹرا دی واپس کرنی ہے۔ اگے تساں دکان لیٹ کھولی ہے تے آپوں غصہ کرنے پئے ہو۔ ویسے غصہ نہیں ہے، کیا کریں؟ منصور بھائی۔ کیا ہویا؟ یہ تو کوئی اتنا ہے کیا کہ سارے ہی سوٹ ایک بندے کا کر رہا ہے، 200 روپیہ دو کا ہے، دو۔ پیسے سارے، پیسے سارے۔ 200 روپیہ سے۔ بس راشد صاحب۔ نہیں، 200۔ پیسے ہوئے، 200 روپیہ صرف اتنا۔ پانی بھائی دینا۔ میں وہ باہر پیسے دیتے۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ایک روپیہ نہیں نکلتا یار، اور دے۔ او اتھا سٹا رولا پئی گیا۔ پیسے دتے، کتنے پیسے کتنے دینے؟ اے دکانے بجلی گئی ہوئی ہے، نہیرا پئی گیا ہے، پھر لوکاں نے فوناں میں لائٹاں بالیاں وا تے سوٹ گھنی رہے۔ سو تکی سکنے ہو سامنے سامنے سارا کچھ اتھے بکی رہیا ہے۔ کچھ رہیا نہیں ہے، اتھا کھلیار ہوئی گیا ہے، سارا تکی سکنے ہو۔ فوناں نیاں لائٹاں بلیاں ہوئیاں، فوناں نیاں لائٹاں وچ سارا کچھ ہوئی رہیا ہے۔ باہر تکی سکنے ہو، روشنی ہے، اندر نہیرا۔ اے 100 100 اچھنا پیا ہتھاں وچ۔ مہربانی چاچا۔ ٹھیک ہے جی۔ سویلے چاول بننے سے ختم ہوئی گئے تھے۔ ختم ہوئی گئے۔ تے اے کیا حال کیتا نے؟ اے اساں جناب دوبارہ کریے۔ بہت برا حال ہوئی گیا۔ اے ہن کلوزنگ نا ٹائم ہے، دکان نی نا آخری ٹائم۔ دکان وچ اس ویلے مال خالی ہوئی چکیا ہے۔ تے ماسٹر اس ویلے بزی ہے پیسے کمانے۔ بہت بڑا دکھیاں، بہت بڑا زور مارا جی دکھیاں بڑے۔ اے ہتھا وچ سنے ہونا، چیک کری سکنے ہو کہ ہتھا وچ اس ویلے کیا ہے، مال کتنا ہے۔ اے تساں بانا کمنٹس کری دیا کہ مال انہاں نے ہتھا وچ کتنا ہے۔ اے دوستو، ہن اس ویلے آخر پر اے شلوانی بکی ہے۔ تے اس نے بھی گاہک آئی گئے ماشاءاللہ۔ اے بھائی ہور گھنسن۔ اللہ تساں نے مبارک کرائے۔ آمین۔ پھر ایک واری۔ اس شیروانی کی بڑی رولا سنے باسط صاحب، اے معمولی شیروانی نہیں ہے۔ شیروانی کی وجہ سے سارا کم ہویا ہے سارا۔ اے لو جناب، آ گیا۔ جزاک اللہ۔ جزاک۔ 100 روپے نی۔ 100۔ شیروانی کتنے نی باسط صاحب؟ 100 روپے نی۔ 100 روپے نی۔ سچی گل پئی سی جی نا، کئی بندے آنے تو لمبی لمبی چھوڑنے، لیکن سچ بول کتنے کی دی؟ ہاں، 100 روپے نی۔ سچی گل ہے۔ ہاں، سچی گل۔ اے لو جی، عبد المالک صاحب، 100 روپے۔ خوش ہو جی۔ کیا کری رہے ہو جی؟ اے اس ویلے چاول بیچے نے۔ اچھا، اے دکان تساں نی ہے؟ ہن پتہ لگا۔ چنگی بکری ہوئی گئی۔ اس ویلے نوٹ چھاپنے پے۔ 50 تے 100 والے۔ ادھر جڑے اساں بائے وے، اے تے ساریاں کول ہے۔ ادھا ادھا حصہ ساریاں کول ہے۔ اوئے، ہور آئی گئی جی۔ ہور آئی گئی۔ اے کہڑی کو ابھی سی جانا پیسی یا کہڑی بکے؟ اے نہ ہو تک رکھسو۔ اج سیل لگی ہوئی سی، لوکاں کی فائدہ پہنچا۔ بس سیل لگی ہوئی ہے، اس تو بعد دکاناں نا حال اے نہ ہووے، اے تے ہوئی نہیں سکنا ہے۔ کھل کھلیار ہوئی گیا سارا کچھ۔ تے جے وی کچھ مال پیا ہویا ہے، تکنے آں ہن بکنا یا نہیں بکنا۔ سوہنا بکی جاسی، کچھ اتھا بچنا نہیں ہے۔ سیل آلا سامان بکی رہیا جا، 100، 100 نا سی، تساں تکی سکنے باکس وچ اتنے زیادہ پیسے پے ہوئے، اور اس طرح مالک کن ہے؟ اے تکی جی۔ ہاں جی راشد صاحب، جزاک اللہ، بڑی مہربانی، بڑی شکریہ، تساں کوریج دتی ہے پوری پوری۔ تے پہلا دن تساں نی اج سیل جڑی ہوئی ہے تساں نی اج، اے بہوں بہوں مبارک ہے تساں۔ الحمدللہ راشد صاحب، ماڑی بھی ایسی ہے کہ پہلے دن انشاءاللہ جڑی سیل ہے نا، میں بھی خوش ہواں تے جڑی عوام گھنی تے جائے نا، او بھی خوش ہوئے۔ جی ماڑے دوستو، تساں پتہ لگی گیا ہوسی اے دکان کس نی ہے، تے دکان اساں تکیا ہے کہ سارا سسٹم اج کیا ہویا، سیل کس طرح نی ہوئی، کیا سسٹم ہویا۔ تے باقی ساڑے کول آخر بس ایچی لے بچے، باقی ہن انہاں کول پچھنے آں، انہاں کی سوچ اک کس طرح آئی ہے دکاناں نی تے سیل نی۔ جی السلام علیکم راشد صاحب، پہلے تساں۔ وعلیکم السلام۔ کیتا جناب تساں نی آڈینس کی، بہت بہت جناب شکریہ تساں نا۔ تے بڑی ہمت کیتی تساں اس رش وچ کوریج کری۔ تے میں آنا تساں کی خراج تحسین پیش کرنا چاہینا ہے۔ بالکل۔ خراج تحسین تساں پیش کرنا چاہینا کہ جس اج کل چھنکنا نہیں 100 روپے نال لبنا بچیاں آلا، تساں سوٹ بیچے 100 روپے نے۔ اے بس اپنے بھیناں بھراواں واسطے تحفہ سا اک نویں شاپ اوپن کرنے نا، تے انشاءاللہ ہن دکان تساں تکیا کہ گھنٹے نے اندر اندر خالی ہوئی گئی ہے۔ ویسے جدوں پہلا سسٹم شروع ہویا نا، جیسے شٹر کھولنے نی دیر ہوئی تے جناب ساڑیاں بھیناں جڑیاں نے کافی کٹھیاں ہوئیاں، دو ترے تے بھڑی پئیاں آپس وچ، بڑا اوکھا چھڑایا ہویا، کہ اے ماڑا سوٹ ہے، کہ اے ماڑا سوٹ ہے۔ تے چلو اللہ کیتا راضی نامہ کرائی تے برابر برابر تقسیم کری اوڑے۔ بالکل جی۔ بیسکلی تساں نا سسٹم نہیں سی کیونکہ تساں بنانا ویڈیو ہوتا تے شاپ ہی کدھر بڑی ہے تساں دکان والی؟ بس اساں ہر فیلڈ اچ کوشش یہ ہے کہ کم کراں آں۔ تے اے بیسکلی مقصد یہ ہے کہ ڈڈیال نے اندر مصنوعی قسم نی مہنگائی چلی رہی ہے۔ انشاءاللہ اس نا اساں مقابلہ کرنا ہے تے انشاءاللہ جس طریقے نال اج اگر 100 روپے نے سوٹ بیچی سکنے اساں تے انشاءاللہ اگلے وقت وچ بالکل تساں مناسب اتھوں ریٹ ملسی، مطلب کہ غریباں نی اک قسم نی شاپ بنی جاسی ہے۔ تے اس نے تو علاوہ جناب اتھا جڑے شادی شدہ اگر کسے نے کوارے بچے نے شادی کرنے، انہاں واسطے انشاءاللہ خصوصی فری پیکج ہوسی تے یتیماں واسطے بھی انشاءاللہ فری دتا جاسا نا کپڑے۔ ویسے پتہ چلیا ہے کہ ٹک ٹاک نے، فیس بک ہے تے یوٹیوب ہے کہ بندہ آن لائن سسٹم اگر کرے تو بہترین سسٹم ہے۔ جس طرح اج پتہ لگا ہے کہ اک دن چ کل تساں پوسٹ لائی ہے تے اج اتنی عوام آئی ہے تے دکان دستی خالی ہوئی گئی ہے۔ بس جی نیت ٹھیک ہوئے تساں نا تے کم تساں نا ٹھیک ہوئے تے تکو نا عوام کس طرح، دکان تکی سی صبح بھری ہوئی سی تے ہن تساں چیک کرو تے ملو ایک سوٹ بھی نہیں بچے، آئیے پرنے بچے، اے بھی میچنگ کرنا سا، انہاں کی دینا سا۔ اے اساں مہندی لے لائے تے دسو بوٹی والا لوائی رہ گیا ہویا ہے۔ بچیا اے ہے، میں آنا منصور صاحب نے لواساں، اے بھی مطلب میچ نہیں ہویا۔ یہ ڈولی لا ہوئی۔ اے ہن مالے دلہا دلہن آپ ہی بننی جائے ہن۔ تو باقی او کدھر گئی ہے شیروانی، شیروانی بکی ہے کوئی؟ مسئلہ ہی اصل، رولا ہی اصل شیروانی نا سا، تے شیروانی بھی 100 روپے وچ چلی گئی ہے۔ ماشاءاللہ۔ بھائی اور اگے ہن تساں کیا سسٹم ہے؟ اجے بھی تو کو گاہک اچھنے جانے، بھائی ہوراں سائیڈ میں عرصہ تے اے وی جے گاہک سائیڈ وچ نال ہوئی ہے۔ ایک بھائی ہور وی آئے۔ بھائی کیا کراں، دس بس۔ گھنٹے نے اندر اندر خالی ہوئی گئی ہے۔ انگلینڈ دیاں تے انڈیا دیاں دھماں پیاں، سنگی یار فون کرنے، سویلے 9 بجے آیا، پتہ لا، میں پتہ بعد دا آیا، بھائی یار نہیں آیا، یہ گل صحیح ہے۔ نا، فرسٹ دن سیل آلا کیسا رہیا ہے؟ کیا بانے اس نے بارے؟ راشد صاحب، جیسے دکان نی اوپننگ کیتی ہے، تساں میں بایا کہ ہنگامہ ہوئی گیا سی، پھر بڑے مشکلاں کنٹرول کیتا ہے، تے باقی کافی دکاندار حضرات بھی آئے۔ اچھو ماڑا بھرا۔ اے بھائی ہور بھی نال سے جنہاں تعاون کیتا ہے تے سارا کچھ مینج کیتا ہے۔ راج صاحب، میں کلھا ہونا ہے نا، تے کھائی پی جانا مکی سارے۔ بالکل۔ تے وچ وچ اس طریقے نال بھی ہویا کہ کسے والے بندے کچھ اٹھ بایا تے او جانے سامنے سامنے۔ بجلی بند ہو گئی سی نا برابر برابر۔ بجلی جس لے بند ہوئی تے اس لے تے ککھ پتہ نہیں چلیا۔ او مطلب سسٹم، او سامنے سامنے ہوئی گیا پھر۔ او کوئی سامنے سامنے بھی نہیں ہویا، گراؤنڈو گراؤنڈ نکلی گیا۔ تساں گھروں شاپر آننا سی، تساں کوئی ڈبہ اتھوں چایا کہ کپڑیاں والا، اسی بائے تساں پیسے۔ ظاہر ہے پھر دھارا سسٹم سے سارا کچھ راشد۔ لوگ جیویں بنے، تساں ڈبے ہی بنے ہو۔ بس اے وی جیباں، ڈبیاں والا وی انشاءاللہ قدرت لاساں راشد صاحب تے۔ تے ہن باقی اگلا سسٹم کیا ہوسی ہے؟ اگے وی باقی جیڑے بھیناں بھرا چلے گئے سارے، انہاں کی معذرت کہ سارا کچھ چلے گئے کیونکہ نہیں ملیا انہاں کی۔ تے انہاں واسطے رہیا انشاءاللہ دکان تے پیسی ہے۔ تے جنے مڑی گئے سن نا پہلے گاہک، پہلا گاہک جیڑا اچھسی اس کی پھر 100 روپیہ۔ اے منصور صاحب نے لوک پرسن، انہاں کالاں اچھیاں دبئی سوں تے سعودیہ سوں۔ انہیں پڑھائی نے تے میں لوک آنے پارسل کرو۔ ہاں، پارسل آلے بڑے چکر ہے راشد صاحب۔ او اصل خراب سسٹم ہویا نا، اتھوں جانا نہیں نا۔ کراچی سوں، مری سوں، میرپور سوں، جناب، اے لاہوروں تے ادھروں باغ سوں۔ میں آنا کہ رولے پئی گئے۔ کچھ تے اس طرح نا ہویا ہے کہ آنے جھوٹ ہے۔ ہاں، بالکل۔ میرپور آیا کہ لمی لمی چھوڑنے لگی۔ راج صاحب سامنے تکیا نا شیروانی گئی 100 روپے نی۔ گئی ہے۔ بندے تکے سن دکاناں پر۔ بوٹی والا سوٹ بھی گیا ٹھیک۔ بوٹی، اے کونی پتہ نہیں چلیا، بوٹی آلا کس کھڑیا۔ ایک چیلا بچیا۔ اے منصور صاحب نے اساں چیلا گفٹ کیتا ہے۔ اے ہن تساں جدھر جانا، گرمیاں نا موسم ہے تے تساں سرا پلیٹی سکنے ہو۔ بالکل، کوئی ویڈیو۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے اے تکی سکنے ہو تساں سامنے سامنے کہ تھکے ہوئے اس ویلے سارے۔ اے وی تھکے ہوئے، اے وی تھکے، انہاں لانیاں ویڈیو کہ تھکے ہوئے اس ویلے۔ تے اساں کرنی ہے شاپنگ، تے اساں اس ویلے فریش آں کیونکہ 100، 100 روپے نی ہے۔ نصیب تے ہن اساں اس دعا نال اجازت کہ ہن اساں ویڈیو ہن باہر کون جان گیا، اندر بہی تے ویڈیو بنایا کرساں۔ کیڑا کیڑا اج مال آیا، آن لائن شاپنگ اتھے اساں کروایا انشاءاللہ کرساں۔ راجی صاحب ہوراں نے جیڑے فین اچھے نا سارے اتھے اچھا کرسن نا۔ ہاں، مطلب سارے۔ تے ٹھیک ہے ہن، فی امان اللہ۔